O Hristos dineas amaro drom te avas slobozi, kadea ačhon zurale, haj na maj bangjon pale tal o žugo le robijako. O čhinimos tele kerel tu robo le Krisako. Ašunen, me o Pavelo phenav tumenge, kana čhinen tume tele, o Hristos naj te maj avel tumenge lačho katinende. Me džanav so phenav, haj maj phenav orso manušeske kaj mukhel pes te avel čhindo tele. Trebul te kerel sea so phenel e Kris. Sen dur katar o Hristos, tume kaj kamen te phenel o Del kă sen čače ande Kris, haj pelen andoa mištimos le Devlesko. Kă ame abea ažukeras, kă i džanas katar o Duho, kă o Del si te kerel amen čače, pentru kă ame pakjas. Kă ando Hristos Isus nič o čhinimos tele, nič o bičhinimos tele naj khanč, haj numaj o pakjamos kaj sikadjol ande dragostea. Tume džanas mišto, kon thardea tume ta na pakjan o čačimos? Kadav tharimos naj katar kova kaj del tume muj. Ăk căra droždia kerel te barjol saoro aluato. Pakjav ando Raj kă ni gândin anda aver felo sar me sikadem tumen, haj kodova kaj rimol tumen si te lel pi pokin, orsavo si ov. Me, phralale haj pheale, kana phenava kal neamuri te čhinen pes tele, soste maj sem našado? Atunč ni maj holearelas khanikas o trušul. Anda kola kaj rimol tumen me kamav pašoa čhinimos tele, on te kerdon i famenea. Sar te traes ando Duho, haj na ande firea i bezehali. Dar tume, phralale haj pheale, senas dine muj katar o Del te traen ande libertatea. Dar ta na keren anda kadaj libertatea ăk motivo te traen ande firea i bezehali. Maj mišto služin tumen jekh avreske ande dragostea. Kă saora Kris si astardi ande jekh porunka: te iubis ke pašardes sar tu iubis tut. Dar kana dandarena tumen haj han tumen, kusea jekh pe aver, avel tume griža ta na aven mudarde jekh avrestar. Me phenav, phiren ando Duho, ta na keren so kamel e firea i bezehali. Kă e firea i bezehali kamel kontra le Duhoske, o Duho kontra le fireaki bezehali. Kadala si kontra jekh avreske, kadea kă ni daštin te keren so kamen. Kana sen phirade katar o Duho, ni sen tal e Kris. Ăl bukhea le fireaki bezehali džanglon pes, haj si kadala: soven avre džuvljanca sau muršenca kaj naj lenge, keren bukhea mahrime, ni daštin te oprin pe gânduri ăl nasul, rugin pes ka aver devla, keren vrăžitoria, si lenge holea, mardon, si lenge holi pal bukhea kaj naj lenge, cipin, kamen numaj anda peste, durion jekh avrestar, han pes, kamen so si avreske, mudaren avren, maton, han, pen, haj kurvin maškar peste, haj keren aver bukhea kaj ameal kadalenca. Phenav tumenge sar maj phendem, kă kola kaj keren ăl bukhea kadala naj te moštenin o thagarimos le Devlesko. Dar e roada le Duhoski si: e dragostea, e bukuria, e pačea, te îngjeres ăl pharimata, te keres o mištimos, o lačhimos, te aves čačo, o gugjaerimos, o oprimos le poftengo. Naj kris kaj phenel ta na keres kadal bukhea. Kon si le Hristososko Isus, răstinsardea e firea i bezehali, andăk than sosa kamel haj iubil oj. Kana ame traes ando Duho, i te džas palo Duho. Ta na avas barikane, ta na holearas jekh avres, haj ta na kamas so si avreske.